Da. Sira pungro pa kumruk dung noi puli party bo dokke ngolukké lotta so silo buari party kana dorung, hajako léngkan dia video sa pindup kalutoka. Mane bulukké good party, party dolu horokké léngkan dia kaluto guys. Guys, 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 okay. Adin. Are, are, kapin adin luguto. Ek adin piece 5ta 6ta korib lage. Dogan lama mulo. I utukar kone police kungel birigami. Bulukké kingor silo dopai katok bulukké, mane nolu okon na modup sage lubitokai, silo okon lubitokai jino. Sa, lukutok baro silo okon mane. Ngolu buariya 12 jon, kaya waira. 12 jon ke ngolu dangluga won kra, orok orok. Egador ko danggela kanangém dorung silo. Émduna. Sa, no lukutok. Ha, no lukutok baro. Sa, ambi mauru bo balam, balam pa kapil ila latanam no lubikutok kapil. Bola, oko silo, aima apa, apa lagiba, bola, ngolu silo kanangém dorung buari party ya. Oko kanang. Oko danglu, danglu kanang. Danglu kanang. Good party. Noluk party, party dé keijon iyangan? Ngoluk party dé 12 jon iyang. Oko noluk 12 jonot doine, ngoluk sin doboin. Omang oite, milbong oite dongra. Hukumarat keijon? Hukumarat keijon ko doje. Yo, oi be. Lékon no gekun kumaine. Daglik. Ngolu simata kando mo pei kama. Aira. Aira, okkairo, ora, jene ém galla durakdo bulu aipo kosto rakai. Ora kostorak malai. Kostorak do ngolu kosto mo bek sumang mo pora. Ngolu silok longé so mo po, edin ongko mo po kupon na kosto mo rago me ngolu kosto mo pasuk. Mo pasukma. Aira sapus. Notun ani ém no. Ora kasa jalugém kirdung oki be. Oki. Kirtok, kirtok. Oki mayak desa gusam. Okayam, iyam pualik gel sempra. O, so iyam pualikka. Iyam pualiktak. No léko mayak desa aki iyam pungma radung émna mayak pen iyam pualik tak. Ngolu sémpé dopo molera bosera puting ngolu semmo pungge pungge dora. Mina majang kurura ai kamang émna sémpé pura ngolu. Aida, aida. Lamang émna sémpé pura. Kok iyam pura ai. Ora sémpé pura na. Aida. Kangkan molera. Aru, aru Roma juluk to, imam luluk to. Roma luluk pun mana. Ora kasa jaboro inga, jajaro inga, isem bulu ora kodu dora kaide. Takre. Takre émda. Silung inga ora kala. Ala sin ko, aida ja, okay ai. Jabor kore. Émda ora kasa adin dok piece da. Nakungoing, nakungoing ora kasa pérro ing obo kabong. Sé pérro isa sin adin ong dung. Sé, okay, dakil leto. Bonia. Bonia, apong tídung. Boni ma apong tídung. Nani? O. Tídung ai. Tídung. Típora. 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 Aira. Oi nganga, gorom sangka. Noi nganga. Aira. Sé ngolu nani. Nani? Lékon do dagla gekun kumain. Gumabo. Kapila. Aru mani to bo, lekko lo. Lekko. Adik sa ura party do paruson. Botta bat kabong. Émduna. O. No gumang gom, bai bo gelarak mana orka sé apin. Pokpo, nogin apong. Nogin apong ngo turu. Sé apiné, lesin apiné. Títo, títo, ina títo. Orokké sé okai. Poro apong. Sé poro apong. Orokké sé tato bulu. Sé ngolukké yingné. Tato. Típodak na pod. Típorai. Aira. Tato típora. Nom tu apong tíyoka émna lutakai. Kapila? No, guys, ma apong tíyoka émna lutakai mane bi kajoko molango gamma pila dola. Orokké sé ngolukké ani yanna supaka masa lango ta sanni paksam. Noni ganna agér germa so tel dagmono luju sanni so rakiru na. Rakidai. Agan noni ganna silo sampai yamong mang klisa ige pagel doborung kong mapodan mahma lukuto. Mapodai. Ai abang. Sé dopota abang. Nok bardon pak dopota abang. Guys, buluk 12 jon party dém da. Ngolu kang choriya kuri re. Bapak tuh lagi mah, menurut tuh lagi mah, Pak, cukup menang, Bapak. Ka sambulun ten motum kintu hom dagom domo po mang. Oko hisap démpé yakon. No lukuto, oko hisap démpé no lukuto. Oko hisap démpé yan ko kangan pak biya, orokom dagom ngoluk 12 jon group dé. Orokké hisap démpé ngolu orpo yepénné piece orém orpo yepénné ngolu te oka jugaram na ngangam negala tung. Orokké orpo na jugar orokké ko kangam bulum pak biya biragom sin ngoluk 12 jon group dé hisap dém kori popem na orpopem na. Aida, bili, bili. Sé kato. Ela sine. Nolu su doyep de, ain bula de. Dopoyek de, su doyep de. Ejone 3 piece peyam. Mane, buari ekjone 3 piece. Ba. Pas. So, imane sir, guys, na, ukum egor do ke, mane keijon ko tani duji ada ejon, ejon puti mane 3 piece, 3 piece. Ada pai? Ejon no 3 piece. 3 piece. Nokko moya pato boni. 10 jon komolot 30. Hade bonna. Demali ain hagere kangguto. Okay, baki donam dé sin baru aru oinu pé sin doeru tu holeu mane remor podo narengo bor poluk du bono. Gai, mam moyo gai. Donga bala mang ai. Ako, okay, mane mapagi osa gusam. Gedil dulang. Sé hisap boiye bulukké do. Orko roila satjon. Roila satjon. Hisap boiye sé. Bulukké supa, nol katai bapara bulukké kor, mane 12 jon dé, 11 do mane keijon ko duji, horok ejona puti bulukké tinta pa piece dé morta, orko ngolukké nojon ko du ngolukké dekko pato. Aru karu léngkan diku lédupé, bulu apin sapin domara, korom sin domara, kintu adin oram piece oram orsu pongkana, orokké. Ako lédu karam léngkan diku video sé apé endo katélutoka. Ngo ajoko ursu popaiku, holeu supa olop line gukuma kintu kapen kintu kumaba orokké. Ha, ngolu sin supa ajo kora tu teman poye, bulon tutom nohoba nohoi ngolu sin dopaye. Han dekai ke mau kara mobile sé battery bejak kama hampi doro. So, katélutoka. Kor dojin ngo, kor dé. Kor doro ba. Guys, belajar sama na dung kangtoka koran tora para sugera. Suruk, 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 aina pin bati da dokke. Suruk sara, suruk sara, nopsi titke suma dokke. Nopsi titke suma dokke.